Salam, salam sejahtera untuk semua kaka adi basudara yang Tuhan Yesus kasihi. Ini hari kembali lagi kotong ketemu di renungan firman Tuhan. Dan beta percaya bahwa semua ada dalam keadaan sehat. Dan seperti biasa dalam harapan-harapan bahwa Tuhan Yesus pasti memberkati kotong semua. Beta Pendeta Olvi Magang Moi dari GMIT Kota Kupang. Sekali lagi mau ajak kotong semua untuk bisa berteduh diri, dengar firman, supaya kembali kotong disegarkan dengan pikiran, kotong pung hati, dan firman ini yang akan menuntun kotong dalam kotong pung karya-karya hari-hari hidup. Sebelum kotong dengar firman, mari kotong semua berdoa. Kotong pung Tuhan yang baik, kotong tahu kotong son bisa memulai kerja tanpa Tuhan. Karena itu, sebelum kotong memulai kerja, kotong datang kepada Tuhan, minta Tuhan berkati, dan kotong akan mendengar firman-Mu. Roh Tuhan menolong kami. Terima kasih Bapa di surga, kotong berdoa. Amin. Bapa, mama, dan semua kaka adi yang berbahagia. Ini hari renungan pung judul Taat pada Rambu. Dan bacaan dari Yeremia 31 ayat 15 sampai dengan 22. Dan nats untuk kotong pung renungan ini hari dari Yeremia 31 ayat 21a. Dia pung bunyi begini: Dirikanlah bagimu rambu-rambu jalan, pasanglah bagimu tanda-tanda jalan, perhatikanlah baik-baik jalan raya, jalan yang telah kau tempuh. Bapa, mama, dan semua kaka adi, zaman sekarang ini, jika kotong mau jalan jauh ke satu tempat yang belum pernah kotong pi di itu tempat, kotong bisa dapat mengaktifkan GPS di kotong pung telepon seluler. Deng begitu, kotong semua dituntun lewat jalan yang benar. Bahkan diberikan pilihan jalan alternatif yang memungkinkan untuk kotong bisa sampai lebih cepat. Namun kotong harus memperhatikan aba-aba berupa suara serta peta yang ditampilkan di layar, dan kotong mengikuti itu petunjuk yang ada di dalam itu layar. Yeremia dia menyampaikan berita sukacita kepada umat Israel bahwa Tuhan itu dia akan memulihkan sang dong semua serta mengumpulkan kembali Israel yang terserak-serak. Tuhan telah dengar ratapan, tangisan, dong pung penyesalan, serta dong pung keinginan-keinginan untuk berbalik dan taat kepada Tuhan. Dong semua kembali memiliki harapan untuk masa depan yang baik. Namun Tuhan kasih ingat sang dong untuk supaya dong bisa buat rambu-rambu dan tanda-tanda jalan, agar dong son pernah lagi tersesat sama ke sebelumnya. Rambu-rambu dan tanda-tanda bagi kotong semua adalah firman Tuhan. Kotong harus terus membaca, harus terus belajar tentang firman Tuhan. Karena firman Tuhan menjadikan kotong semua sebagai pedoman yang menuntun kotong pung arah langkah dalam kotong pung hidup. Dan ketika kotong semua berada di jalan yang benar, di situlah kotong akan bakatumu dengan berkat-berkat Tuhan. Mari bapa mama semua, kotong bersiap memasuki tahun baru dengan mendirikan rambu-rambu dan tanda-tanda dalam perjalanan kotong pung hidup, yaitu firman Tuhan. Serta kotong harus bisa taat kepada firman yang sudah kotong dengar, yang sudah kotong baca, yang sudah kotong pelajari. Tuhan Yesus memberkati kotong semua dengan firman-Nya. Amin. Mari kotong berdoa. Bapa di surga, kotong menaikkan ucapan syukur kepada-Mu untuk firman-Mu, mengingatkan kotong semua agar kotong selalu waspada, ada rambu-rambu dalam botong pung hidup untuk menjalani kehidupan yang Tuhan anugerahkan. Dan kotong percaya Tuhan terus berkati kotong semua di jalan hidup yang masih Tuhan berikan. Dalam nama Tuhan Yesus, kotong berdoa. Amin. Bapa, mama, dan semua kaka ade, kotong su dengar firman, beta minta tolong kotong bisa like, subscribe, dan bagi pi semua basudara. Dan juga bagi pi grup-grup keluarga, grup-grup teman. Karena dengan begitu, kotong sama ke su bisa ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama dengan YKB. Tuhan Yesus memberkati kotong semua dengan firman-Nya. Shalom.